Thetshe terhu zapuzayie pete se Ukepenuopfü tsüshüya. Therieu nu thie NBCC Youth Sunday teisozhau te, mu u khriesarümia puopuokecü Niepuu Jisu Khrista za nu kenei se nie kelushüya we. Ukepenuopfü u khrie di puotei kevi puo khapie uko tsüshüte. Galatia nu ngukelie "Stronger Together" hau se thie uko diebou chü di Ukepenuopfü rüsuokecü chütuo we. Uko mia puopuokecü program hauha ngu phre bata meciete. Süla a program hau phrüla mo di uko program nu lekecü chütuo we. Sede nu a sede kechau chüshü di uko hau mhathoko bu sedekecü chütuo. Puotei se tuo. Kekhrie Ukepenuopfü, no n kekhrie zhathor we. Hieko bu voketa teiko nu rei vi sürho ba di hie mhathoko rei chülie di, Niepuu, tsiedo teisozha hau ze kesekelie la n peziekecü rei pushüya. A Niepuu, hie voketa teiko nu rei, Niepuu, hie mhatho kekra chü di, Niepuu, mha hora kekrü tuote me, Niepuu, no n thuo hie kejo vashücie. Derei Niepuu, hie thie teisozha hanu, Niepuu, hieko mhathoko chü voketuoko nu rei n bu hie khruohishü di hieko bu n za nunu hieko mhathoko chülie nyü. Süla Niepuu, tsiedo hieko puotei hau ngukelie, hieko bu hie mhathoko rei, Niepuu, no n thuo hie khruohishü di hieko bu n za nunu chü khrieliecie. A Niepuu, thie teisozha hanu NBCC Youth Sunday teiu nu, Niepuu, hie khriesarümia puopuokecü la rei, Niepuu, n ki theja chashüya we, no n thuo hie mia puopuokecü khruohishücie, japie hie tsüshücie, Niepuu. Sidi tsiedo, Niepuu, hieko program hakoha chü voketuoko nu rei, Niepuu, no n thuo sede nunu thela ketso rei hie mia puopuokecü khruohi lashücie. Niepuu Jisu za nu chashüya we. Amen. Uko sede tsali krie kenie di hesüro se hau keze chütuo. Mu uko puotei hau nu sede tsali nu baza kese dikua mu uko tsali krüta Lozüno Nosue puotei khapie uko tsüshüya. Kepele la. Tsiro uko kethode ketherü kephrü tsalida nunu khu 30, Khristamia kekhrie. A themia morei teigei dieliemia die pulie zorei kekhrie ba mo ro a mese kekreikecü pfhe morei thegei khu kejokecü pfhe puo zo. Tsiu a siedzekesi kepu kekuo ngulie ba di, u mokecü dze pete silie, mu mhaca mhala pete silie rei, morei kijüthouko bu tuo rüditalie kevi kepele ba rei, kekhrie ba mo ro, a kemethuo zo. A a vie pete pie mia tsüwa, mu a mou khashü di thekhriwa, shierei kekhrie ba mo ro a kepra puorei jü. Kekhrie sükie sükielieya, mia ngumezhieya, kekhrie mia ngu puo roya mo, kemetha, mia pese, mia rünyü kemo chüya mo. Kethevie chüya mo, puo thuo puo zhazhü pfhüya mo, puo nei mo mhaitaya mo, morei mia puo gei kesuo puo chüshürei pie puo nou süse tuoya mo. Kekhrie kesuokecü tsa puo nei monyü kethotsa puo nei tuoya. Mha pete nu a dielo chü tuoya. Mha pete pele, mha pete merü, mu mha pete nu hielieya. Kekhrie mhakipuorei jütalie lho, siedze die kepu ba rei süko jütatuo. Pfhe kekrei se die pukelie ba zorei süko jütatuo. Mhakesi die ba rei süu ba motatuo. We za yopuo rübei siyakezha zo mu siedzekesi die rei za yopuo rübei pukezha zotsü la. Derei vilo tsokecüu vor ro, tsikemou ba sa motatuo. A a nhicu ki nhicumia nhie diepu, nhicumia nhie mhale, mu nhicumia nhie mha medo. Derei a phichülieketa sie, a nhicumia zho süko khawate. We tsie krüva puo nunu ngumerü di nguya, derei mhodzü kengutuo. A tsie sikebau we za yopuo rübei zo, derei Ukepenuopfü a si lotso keba tuoi a rei khunhie we si lotsolietuo. Tsiu kepele, kemerü, mu kekhrie se hako batuo, mu süko donu kezhathou sü kekhrie zo. Uko tsie liro üli tsali puo, Masie Seno Niekha kinu rünyülietuo. A Jisu la nu kenyü siya mo, puo kekhrie. U tei khapie uko assistant pastor tsüshü di, puo bu uko khriesarüko la kecha kechü tei selietuo. Kenei se u khriesarü pete kelushüya we. Ukepenuopfü ki u mezhie meloutuo we. Abraham, Isak mu Jakob Kepenuopfü Jihova. Sietsenu ketuou, mu telhe kechachie tuo zoketuo Kepenuopfü, kuo kejo kejü, vilo tsokecü Kepenuopfü Jihova. NBCC Youth Day hauha penyü di, n kehou nu khriesarümiako ze di n phi nu vor zhü we, no ngumezhie di, hie kecha rünyüshü, mu japie, hie khriesarümia puopuo kecü peteko tsücie. Uko kepele la n pezieya. Uko mhaphrü mhaza keviko la n za chüya. Uko mhatho mhachüko chü khrielie bakecüko la n thezie shüya. No rüsuo hakoha lieliecie. Khriekesamia hakoha bu n dieu khrie tuokecü, mu n dieu mengukecü, seyie mu nuolhou puo chücie. Khriekesamia hakoha bu, noe hie kijüu kephouma la siashü, mu rhei sietakecü, süsü si tuo mu, süsü pele tuo di, lhoukecü, nuolhou mu seyie puo chücie. Sidi uko geinunu, Jisu Khrista zapu zayie pie siepie, zayie chüshükelie generation puo chücie. Uko kelhou hauha n vie, sikecü la no thie uko lie kesa la pie, uko kenhe kesa la pie, uko bu n geinu kekuo kesa ngulie di, kepeleu nu metsü mecie pfü di, u ketuo kevo kevü, u mhatho mhachü, u diepu dieshü pete nu n sasi sanyü di, lhoukecü generation puo chücie. Sierkezhü phou hakoha bu, khunhie puo sier di n kehou zo shierei pfü mu pie morosuo ba, hie society, hie government pfü mu pie morosuo ba, süla hieko uko la chaya we. Hakoha geinunu pastor kevimia, reverend kevimia, deacon, deaconess kevimia peseshücie. Hakoha geinunu politician kedietho kemiatho peseshücie. Nuolhou hakoha geinunu contractor kevimia peseshücie. Hakoha geinunu IAS, IFS, EAC, Secretary, Commissioner kedietho kemiatho, Jihova khrie prei peseshücie. Siro Niepuu Jihova, u khriesarü kevitho tei hauha se kemesa pie n tsüpie ba di, u kelhou hauha se kemesa pie n medo nu lhou ba di, u bu n medo nu, n kehou medo nu, u kishükiyako rei chülieketuo la, kijü hanu menguko, kijü hanu chakado phiko rei chüpie, uko therhieshükelie chücie. Thie uko keze di n rüsuokezhü hauha bu puo thela chükewa monyü, hauha bu uko la puo sede kevi puo chü di, Niepuu n kepele nu n zau pie sieshükelie generation puo chücie. Jisu za nu chashüya we. Amen. BKK ze kepekrokecü a kenei Vitsüno Kiso kinu rünyülietuo. NBCC Youth Sunday za nu kenei se kerünyü pete kelushü we. BKK ze teicie hathede kepekro vorkelie, a kenei dze huoyo se kezashütuo. A khriesarü krotho nu sierkelie sie nu, kepekrokecü geinu theja mu kenei nguliekezha a kelhou nu silie we. Siro u krothoe a khrie mu a le pezha di a bu nu BKK nu thepie pfüketuo a pethokeshü la, Ukepenuopfü pezie siro u krotho rei pezie ba we. Puotei kevi teiki rei siro puotei kesuo teiki rei u krothoe a khrie, a khruohi, a chü pekuo mu kepele kitsatie zo shierei a chü ketepfü bayakezha la, a kenei se kezashü we. A kenei kekrei puo liro, u krotho nu tsüphrükoe u hie chü di, mha kekreikrei nunu zhapu chü bayakezha, mu kepele kitsatie zo shierei huoniehuo chü pekuo mu huoniehuo khruohi bayakecü we. A bu nu Khristamia kikru hau nunu sierkelie la a nei mu Ukepenuopfü pezie baya we. Ukepenuopfü lie chü di, a nei mu theja ngu selie ba we. Thela nu a kecha puo liro, u krotho bu memia sier salie mu krotho pevi sakelie chülie thenyü. Uko cie program kemiau teiu nu ker thate mu puotei khapie uko die kepfüpfü Medozonuo puo tsüshüya. Thetse theru zapuzayie pete pie rhakelieu Kepenuopfü tsüshüya we. NBCC Youth Sunday za nu kenei se Niepuu die rünyütuo di kikru rüsuo chükeba pete kelushüya. July za 1 nu za 4 ketso uko Niepuu die rünyü vorliete. Mu peteko rei sü rünyülie di theja ngulie bakecü pele mu kerünyü pete mezashükecü süko ha pete rei peziekecü pie nieko ze kezashüya. Puotei haimhie kecü puo ze keseketa la, keze kese kengukecü, rüsuo chükecü keze di, Niepuu tse di keze di, tsali dojükecü, tsali chü di Niepuu za tse bayakezhako mengu thor ba we, derei Kepenuopfü puo medo vikecü la, hie ba hie zü nunu rei zhapu chüliekevi, nie ba nie zü nunu rei keze di Niepuu die rünyü mu puo tseliekevi tei cha khrüpie u tsüshükecü la, Kepenuopfü za tse kekraliekelho chü ba. Tsiedo uko keze di Niepuu die rünyü mu kezashünyü kecüu liro, Galatiako thuthe 6 khusokhu 10, Galatians chapter 6 verse 10. Uko cayieu liro, huoniehuo chü pekuokelie, stronger together isikecüu pie kezashütuo ba we. Süla we chüliekevi tei ngukelie ki, kepeleu kikru la pekuo di pete gei mha kevi chülie khe isi. Galatiako leshü hauha Paul thushükecü, Galatiamia kepelemiako kepele kitsatie cie tuoketa siro, Niepuu die rünyülie mu chü zekecü, puoca puo za nunu kenanyükecü chütuotakecü hauha ngulie mu sikecü la leshü hau thushü di, u bu Niepuu geinunu thezho kesau nu lhou tuotakecü mu chüphou menguko mu chüphou dze rübei le tuoyakezha hauha Niepuu geinu u shüphralieketau pie kezashükecü ngulie. Galatiako kehou we kehou kesa puo sikecü la mha kekra si morosuokecü ba, ketijü zhapu chükecü nunu vo di Khristamia Niepuu kitsatie lhou tuokezhamiako Christian living hauha lhoushüketuo ketso kepethata morosuokecü ngulie we. Chapter 6 nu verse 10 haki ha meho voshü liro, Galatiamia Khristamia chüketako kepele nu huoniehuo chü pekuoshü morosuokecü, huoniehuo khruohishü morosuokecü, kekhoya morosuokecü, mu Khristamia chülieketamia u zhau mese nu u Christian role hauha kimhie di pieshü morosuo shikecü ngulie we. Khunuo kropuo thiedzü keze kepekro di teisi teichü tei hauha kimhie di keperhie tuo shikecü le mu kepu sie di uko we huoniehuo chü pele balieketuo la keze kekutsa pfü di keze ba morosuote kecü lelie mu pepilie. Sidi uko purpose-u, uko keze di teisi hauha keperhie morosuote kecü le. Keze vor di kese kengu pfü di bakecü teiki huomia ba ketheguo ba mota, huomia panya parakecü chüta, huomia u noule nudoko kekreikreikecü pie keza di keze vi ba mota. Keze vi ba mo di uko we lhou kreitatuo kecü lelie di tuo krei pata tse, uko we teisi hauha nu mia kro puo siata. Sükemhie di uko we keze kepekro di huoniehuo chü pekuo di teisi hauha perhie di kenou rheshü motuo liro tuo kekrei pata sie uko siataliekevi sü lelie. Mark thuthe 3 khusokhu 24 die nu 25 ketso hamhie kecü puo ngulie. Mhanuie kedi puoe kepfüphro di puo thuo puo petsouta ro kedi sü thalie motaya. Mhanuie kikru puoe puo thuo puo pfüphrota ro kikru sü balie kenjü. If a kingdom is divided against itself, that kingdom cannot stand. If a house is divided against itself, that house cannot stand. Verse 10 nu mehoshü liro, sümhie kecü nu uko petha bawe. Verse 10 nu puotei pie uko tsüshüte. Puotei hauha kimhie kecü tei puo ga uko lacie. Thesa hauha vor uko tso bate. Pandemic hauha dze kepu di mha kekra nu u ki reilie morosuokecü dze kepu di thie u seyie u rüna donu vor tso bakecü, teisonhie themia kra miemie zhükecü kechü hauha mekakelie dze si miemie zhü zo mu Galatiako 6:10 nu kimhie di pie Khristamia lhoushü morosuo shikecü pethapie bawe. Ca kerietho-u tsemetha pandemic hauha puotei pie uko tsüshü di bawe. This pandemic is an opportunity for us. Ketholeshü nu pukecü puotei kekreikrei ze kese phreya isi. Mu puotei hauha uko Khristamia la, Khristamia ketho khrüchü di lhoushü morosuokecü tei puote we. Puotei hauha vor uko tsothate mu thie uko puotei hauha pie u tsüshükecü teiki mhaca kenie lelie morosuo. Ca kerietho-u tsemetha uko suomia ze di keperhie ba shi ikecüu silie morosuo. When such opportunity come, know whom we are fighting against. Suomia ze keperhie ba ga? Uko Efesako 6:12 nu mehoshü liro hamhie kecü puo ngulie, kekreilamonyü we chüzie ze keperhie monyü, mha kekhayakezhako, kekuo keseko, tsiedo kezei nu ketuoko, mu teikijünie nu ketuo kesuo ruopfü kekuoko ze keperhieya isi. Puotei hauha suomia ze keperhie ba shikecü le kesashükhe. World Health Organization-e March 11 2019 nhie hauha, thesa hauha pandemic puo te ho, kijüu pete vawaliekevi kechü puo te, thesa puo te isi di declare chüshü. Mu declare chüshükecü speech nu mha kropuo ngulie. Galatiako 6:10 nu chüzhükecü kropuo hanu rei thupie zhükecü ngulie we. Kekra die nu phrüshütuo. Some countries are struggling with a lack of capacity. Some countries are struggling with a lack of resources. Some countries are struggling with a lack of resolve. All countries must strike a balance between protecting health, minimizing economic and social disruption, and respecting human rights. This is not just a public health crisis. It is a crisis that will touch every sector. So every sector and every individual must be involved with the fight. Keperhiekecü hauha nu, huoniehuo bie rhokecü tei mote, keze di, thechü pete, seyie pete, rüna pete keze di thehie chü di kechü hauha ze keperhie morosuote. Rüna kropuo, kemezhiekecü mha kropuo nu tsopfhükecü ba, rüna kropuo resources nu tsa ba, rüna kropuo kezevikecü nu thehie chü sa morosuokecü World Health Organization puo die hauha pushü. Thie, thesa hauha vor u tso keba hauha, chü kema lashüketuo, kekrei tuoyakezhako bie puo chü lashüketuo, mu keze di huoniehuo chü pekuokelie, becoming stronger together isikecü teiu te we. Mhaca kenie le lashü morosuokecüu tsemetha, when opportunity comes, know on whose side you are. No suomia kitsa ba shikecü rükrashücie. Uko Khristaroko, uko nei seya tsali hauha, suomia Jisu kitsa isikecü tsali hauha chü di u nei baya. No thie opportunity hauha vorkecü teiki, no suomia kitsa ba shikecü hauha rükrashükhe. Mha kekra nu rüdi rülikecü vorte, mia kekra kejo chüte mo di kekrüte kecü, pejokecü thuo chüpfü bate. Kekrükecümia rei ba zo, dietho kemomia krütamia rei ba zo, derei hakoha ba di, sükoha baya zo shierei, we Jisu kitsa bakecü süha rükra bilie khe. When we get the opportunity, know that you are on the Lord's side. Niepuu Jisu Khrista kitsa bayakezhamia, mhakipuorei problem create chüya mo, mia thamia mele di problem mu bu kra mia taya mo, derei hauha perhieketuo, thehie chü di problem solve chükecüu nu participate chüya. When opportunity comes, know what to do. Galatiako 6:10 ki meho lakeshü liro, puotei hauha liro mha kevi chüketuo teite. Paul pushükecü Galatiako 6 verse 1 nu 10 ketso mehokecü teiki mha kevi chükecü va se tuo pu mu süha. Verse 6 nu, mha kevi pete se u pethakeshümia ze kezalie isi. Verse 9 nu, süla mha kevi chükecü u nyieta hie isi. Mu uko verse 10 nu, mha kevi chükecü mia pete gei chü nu isikecü ngulie. Themia kitsatie mha kevi chükecü puotsa hayo ha va chashüketuo merethor, it is very limited and disconnected. Romiako 3:12 nu pushükecü, themia mha kevi kechü jüte, puorei tuo mote isi. Ketholeshü nu mha kevi chükecümia ba mote isi. Mha kevi chükecü hauha kimhie di chütuo shikecü rükra kesa lashü morosuo. Mu mha kevi chülieketuo, mha kevi pie u tsüshüwaketau rhei nunu lhoushü chüshü morosuo we. When we do good to others, we should start by receiving the goodness of God, that is the Lord Jesus Christ. Niepuu Jisu Khrista mha keviu Kepenuopfü geinu kevor pie u vie chülie di mha kevi chü morosuo. Si motuo liro nanyü kekrei, Hindumia rei mha kevi chüshüya, Muslimmia rei mha kevi chüshüya, derei uko mha kevi chükecü kekrei puo ba mu puo kekrei, puo difference-u tse metha, Niepuu Jisu Khrista geinu kevor mha keviu ngukelie ze nu mha kevi chüya mu hauha rükra kesa lashükhe. Ca seu tse metha, Niepuu Jisu Khrista geinu kevor mha kevi hau chüketuo hauha inclusive se. God's goodness is inclusive. Peteko ze kesa. Kekreilamonyü verse 10 nu pushükecü, mha kevi chükecü mia pete gei chüshücie isi. Kepenuopfü ketou chaleyakezha Kepenuopfü, mia puo chükho krei di mia puo gei vishü, mia puo gei suoshü isiya mo. Themia hauha mha kevi, a geinu keviu nguzhü isikecü leya mo. Hauha nguzhü mo isikecü rei letaya mo. Uko we Kepenuopfü kitsa kebamia kecü la, puotei ngulie di mha kevi chükecü teiki, puo geinu mha keviu nguliete ru, mia peteko gei chüshütuokecü rükra bikhe. Since we have received his goodness without any discrimination. Niepuu mha kevi n gei chüshükecü teiki, noe kreikecü Kepenuopfü le mo zo. Noe nguzhü mo isi di pu mo zo puoe. Kekreikreikecü u gei ba, mha kesuo kekra ba, ngushükemo u gei ba, kejo kemukechü chükecü u gei chüpfü. Derei puoe kenou do moto zo di, puoe mha kevi u gei chüshüwate. Süla mia gei mha kevi chükecü teiki, puo nguzhü mo mo shikecüko leta hie khe. Mhayo puo no mha kevi chüshükecü teiki, chütuo di rhükecü teiki, mhayo puo n bu le biciekecüu tse metha, puo kedipuo se morosuo ba shikecüu rübei le khe. If there is anything that you need to think before doing good to others, let that be only about what he needs and not whether he deserves it or not. Puo nguzhü mo mo shikecüyo leta hie khe. Puo n gei tsi viya mbe shikecüu leta hie khe. Niepuu Jisu Khrista süko puorei kenou do mo di le moto di n gei mha kevi chüshüwata liro, no rei mha kevi chükeshü teiki kenou dota hie khe. Ca kenieu tse metha, mha kevi chükecü teiki kepelemiako gei rei chücie isi. To the believers as a priority. Doing good to the believers especially, isi di thupie zhü. Kiüdi sü sita ga iliro, kepelemia kikru we huoniehuo khoya di huoniehuo khruohiya mu sü geinunu Niepuu Jisu Khrista zayie chülieketuo la, kepelemia kikru le pekuo di mha kevi süko ha gei rei chücie isi di pushü. Lierie Baptist Khrisarü tsüphrümiako, no thie, n kitsa tie, kikemhiekecü mha kevi chülie ga? Sükirüka nu rübei a hauha pu ba mo. Mia nu heshükecü, mia chü pekuoshükecü, mia bu u neikelie, mia la chashükecü, mia thau nu tha mehoshü di mia ngumezhieshükecü, mia pethashükecü, puo toukecü nu mia educate chüshükecü, kemerü pie mia tsükeshüu rei mha kevi chü bakecü rükra kesashükhe. Galatiako 5:22 nu Ruopfü si dze thupie zhü, Ruopfü si hakoha Kepenuopfü n gei kevi chüshü di no nguliete. Ruopfü siko u gei tuo mo tuo liro mha kevi chükecü nu methuotaya, süu hanu khrelie motaya. Kekhrie Lierie Baptist kehou tsüphrümiako, no thie Niepuu Jisu Khrista liepie n vie chüliete. Kepenuopfü puo geinu mha keviu pie n vie chüliete. Puo mha keviu pie n tsükeshü teiki puo kenou do mo di pie n tsüshüwata liro, thie a bu morei n bu chü zhükecüko pu tha zo, morei noe chü zhükecüko, chü morosuokecüko, n khrie mho, n siezanuomiako, n krütamiako thehie chü di mhatho chü zhükecüko khruohishükhie. Thiedzü mia puo, kechükenyü chütuokecü pfü puo ze kechüki nu votuo di, ta vozhie ru, gari nu tatuo, melou mele di rükri di tatuokecü la, phi di gari kekrei puo thuwa. Sidi sü thuwakecü teiki driver nie ker di, unie keze di kepreli di, argue chü di, suomia kekrü mu, suomia kekrü mu shikecüu, süha puo bavüdo kenie se keze di kemvü thata. Sidi kemvü tha di kenuo süha, puo nie süha pepilie ru, patient ze tuokecü we puo sie si mota isi. Sümhie kecü tei puo nu uko thie lhou ba. Thie mia kekrükecü, jokecü, puotou kemo, vi mokecüko, mia khrielie moketa, u krütamiako ngu u nou setakecü, süko ha ze, süko ha kepreli di süko ha thata di, chü zhükecüu chülie mota ro, kimhie tuo ga? Thie puotei kevi pie uko tsüshüte, mha kevi chüketuo teiu pie uko tsüshüte, keze nu puo chü di huoniehuo chü pekuo di, keze thehie chü di mha kevi chükhie mu uko keze di survive chülieketuo la, Niepuu Jisu Khrista geinunu keze huoniehuo chü pekuoliekhie. If we are to survive, we need each other like never before because we are stronger together in Christ. Niepuu bu kerünyümia pete mho gei jashü thenyü. Tsie puotei pie Lozino Nosue tsü lashü di uko keze thekha tsali chülietuo. A kezha chüliekevi ze chüketuo le hi, sieca se vokelie pfhe ba hi. N mhatho n khie n ngukebako chü mhalie, no rei n kitsa siko lie, no rei n kitsa siko lie, no rei n kitsa siko lie. Niekromia rüsuotuo teitsü temia pie pfülie, no rei n kitsa siko lie, n kheki tetsü kesiko tsü va pezilie, n nou do bu chakha chüwa hie. Mia kekra bu u neilie mo zo shierei silie, no rei n kitsa siko lie, no rei n kitsa siko lie, no rei n kitsa siko lie. Mia kromia rüsuotuo di tsü temia pie pfülie, no rei n kitsa siko lie, no themia ketsa n ra zorei va pezishü, Jisu bu n geinu siko lie. No kerhei prünie krüta zo pie mia chülie vi, no rei n kitsa siko lie, no rei n kitsa siko lie, no rei n kitsa siko lie. Nieko mia rüsuotuo di tsü temia pie pfülie, no rei n kitsa siko lie. Nie kehoupuorei, nie kikru ze di NBCC Youth Sunday tei hau nu, Ukepenuopfü rüsuokelie la nie pezie kechü pushüya. Mu puo thelau nu nie kikru thuo mangu tei mu thela kecha hau keze chülie. Mu kecha teiu nu u khriesarüko la rei chasashücie. Nie pezie.